ติพันธ์รวมใจรักสามัคคี ก่อนเป็นวัดร้างโบราณ สืบสานสองห้าสองสี่ วางลงที่แอปนะ เออ ได้ละ แอปแอม เออ เดี๋ยวเปิดเครื่องนี้ก่อน บริษัททั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะประทีปส่องต่าง ก็ได้มาพบปะกับป้อแม่ปี้น้อง ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนแหมครั้งหนึ่ง วันนี้อากาศบรรยากาศ ก็หนาวพอสมควร บ่ฮ้อนเกินไป แล้วก็บ่หนาวเกินไป ก็คือหื้อธรรมอากาศน่ะ เย็นสบายในตอนเจ๊า ญาติโยมตื่นขึ้นมาเจ๊าๆ ได้ยินเสียงนกเสียงกา ไก่ขัน มันเป็นธรรมชาติของคนเฮา ได้อยู่กับธรรมะ อยู่กับธรรมชาติ ดังที่สำนักปฏิบัติธรรม วัดพระบาทอุดม ณ บ่อสาวา ญาติโยม นกเขา เน่อ ตื่นตั้งแต่เจ๊า มันมาเกาะใกล้กับลานตี้เฮาจะเอาข้าวไปอ่อย ข้าวสารไปอ่อย พออ่อยข้าวสักกำ ประมาณสัก 7 โมงเนี่ย ญาติโยม มันก็จะพลู บินลงมา ลายดินลายทรายประมาณ 50-60 ตัว มันบ่ไปไหนเนอะ มันอยู่ใกล้ๆ เนี่ย มันว่ามันปลอดภัย แล้วพร้อมกันนั้นก็มีนกเอี้ยง นกเอี้ยงก็ซอนมา นกเอี้ยงดำ นกเอี้ยงนี่มัก จะชอบกินข้าวสุก ข้าวสุกคือข้าวเย็นเก่า จากนกเอี้ยงก็เป็นนกจอกน้อย จากนกจอกน้อยก็มีจ่อนสองสามตัว ก็มากินร่วมกัน แล้วก็มีนกกำปูด นกกำปูดนี่มันก็เซาะกินของมันคนเดียว อูด อูด อูดเนี่ย ตามใกล้ๆ หิมๆ นกกำปูดนี่มันจั่งไปเซาะลักกินไข่เปิ้น ไข่นกเขาพ่อง ไข่นกเอี้ยงพ่อง เป็นหัวขโมยที่ดี นกกำปูดเนี่ย มีสักสองสามตัว พร้อมกันนั้นก็มีนกกาเหว่าว นกกาเหว่าวก็ฮ้องตั้ง เมื่อเจ๊าเมื่อแลง สิ่งทั้งหลายทั้งปวง สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ญาติโยม มันอยู่ร่วมโลกเรา เป็นธรรมชาติ เป็นการอยู่ทำให้ธรรมชาติเนี่ย มีความอบอุ่น แล้วก็มีความม่วน ความเย็นอกเย็นใจ นี่วัดวาอาราม เป็นตี้อยู่ตี้อาศัยของสรรพสัตว์ตังหลาย ญาติโยม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัดตี้มันเป็นป่าเป็นเขา ลำเนาไพรอยู่ตี้ลึกๆ เดิกๆ เนี่ย มันจะมีสรรพสัตว์ ทั้งเก้ง ทั้งกวาง ทั้งงู งูพิษ งูเห่า งูหลาม งูเหลิมเนี่ย มีญาติโยม แต่มันเปิ้นบ่ได้ไปทำร้ายมัน เพราะว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายน่ะ เป็นเปื้อนเกิด เปื้อนแก่ เปื้อนเจ็บ เปื้อนตายเดียวกัน เปิ้นจึงบัญญัติศีลห้าไว้ หื้อเฮาอยู่ร่วมกันกับประสัตว์ว่า ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ คือเฮาและต้านตังหลาย คือเว้นจากก๋านฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เบียดเบียนซึ่งกันและกัน บ่ว่าสัตว์เล็กสัตว์น้อย สัตว์ตี้มีชีวิตหน่ออินทรีย์ นะ รวมมาถึงสัตว์ประเสริฐคือคนเฮาเป๋นสัตว์ใหญ่ เปิ้นว่าคนเนี่ยฉลาดกว่าสัตว์ตังหลาย รอบรู้ในทุกสิ่งทุกอย่าง และไปนิพพานได้ คือความสงบเย็นได้ก็มนุษย์คนเฮาเนี่ย แต่สัตว์เดรัจฉานตังหลายมันแค่ไปถึงสวรรค์ ไปถึงสวรรค์ ไปถึงตี้สุขสงบเย็นได้เช่นเดียวกัน แต่บ่ถึงนิพพานนะ ญาติโยมนะ และก็อยู่ร่วมกัน เปิ้นก็บัญญัติศีลข้อสองแหม ญาติโยม ศีลข้อสองเนี่ย บ่หื้อ ลักเล็กขโมยน้อย หยิบฉวยของกันและกัน อยู่กันอย่างไว้เนื้อเชื่อใจ ญาติโยมนะ ไว้เนื้อเชื่อใจ นี่ก็คือของใผของมัน มีกรรมสิทธิ์นะ บ่หื้อโลภ บ่หื้ออำ บ่หื้อเบียด บ่หื้อบัง จะหื้อสังคมเฮาอยู่โดยความเป๋นปกติสุข อันนี้ศีลข้อที่สาม บัญญัติไว้ อทินนาทานา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ พึงเว้นถือเอาสิ่งของตี้เจ้าของบ่ได้ให้ โดยอาการขโมยหยิบฉวยของบุคคลอื่น สังคมบ้านสังคมเมือง สังคมทั่วไปเดือดร้อนถึงประเทศชาติบ้านเมืองก็เพราะว่าโลภอำเบียดบัง คดโกงซึ่งกันและกันเนี่ย วิ่งราว ฉ้อฉล เอาของอื่นมาเป๋นของตนเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ว่า สังคมสุข สังคมโลกจะอยู่ได้ความเป๋นปกติสุข ก็จะไปเบียดเบียน ลักเล็กขโมยน้อย โลภอำของคนอื่น นี่ศีลข้อที่สอง ข้อที่สาม เปิ้นบัญญัติศีลไว้ข้อที่สามนั้นก็คือ กาเม สุมิจฉาจารา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ พึงเว้นจากการตี้บ่ละเมิดของรักของชอบใจของคนอื่นเขา เป๋นผู้อยู่เป๋นครอบเป๋นครัว บ่หื้อนอกอกนอกใจ ตี้รักสามีเมียแปงของตนเองเนี่ย อันนี้ก็เป๋นบ่อเกิดแห่งความเดือดร้อน ญาติโยม นี่เฮาได้ฟังข่าว ได้ดูโทรทัศน์ ได้อ่านหนังสือพิมพ์ ฟังข่าววิทยุ โอ้ ฆ่าฟันบั่นแตงกั๋น บุกหูตีต๋ากั๋น ระหวาดระแวงซึ่งกั๋นและกั๋นเนี่ย ญาติโยม เนี่ย มนุษย์คนเฮานี่เกิดมามันยาก มันลำบาก กว่าจะเป๋นคนเป๋นมนุษย์เนี่ย ญาติโยม เฮาก็เอาจิตใจ๋ไปเป๋นสัตว์เสียนะ จิตใจ๋ไปเป๋นสัตว์เดรัจฉาน ทะเลาะวิวาท ข่มเหงกระเนงร้ายกั๋น อย่างเฮาทราบข่าวว่ามีตำรวจ ตชด. ไปทำงานภาคใต้ ที่จังหวัดนครปฐม ปิ๊กมาเนี่ย ญาติโยม เอาปืนมายิงเมียของตนเอง แฟนของตนเอง ซึ่งเป็นครูนะ อายุยังหนุ่มยังน้อย หวาดระแวง หาว่ามีชู้ มีคบชายอื่นเนี่ย หวาดระแวง เอาปืนมายิง แล้วก็มายิงตัวเก่า ยิงตัวเก่าตาย มันเสียทุกสิ่งทุกอย่าง หมดสภาพของความเป็นมนุษย์ เป็นคนที่เป็น บุคคลที่ฉลาด บ่นึกถึงพ่อแม่ของตนเองที่ได้ชุบ ได้เลี้ยง ได้ส่ง ได้ห้ำ ได้เฮียน ได้ศึกษา เรียกว่ากำกึด กีดก๊อม ญาติโยม อันเนี้ยคือขาดหลักธรรม ขาดหลักธรรม ขาดตี้ปรึกษาหลักธรรมะ ตัดปัญหาแบบสั้นๆ บ่คิดยาว บ่กึดยาว บ่มีขันติความอดทน ทำอะหยังไปก็ทำด้วย ตัดสินใจด้วยตนเองเนี่ย ญาติโยมนะ เฮาเป็นเจ้าพุทธ นับถือพระพุทธศาสนา สิ่งใดที่จะเกิดขึ้นนั้น มันมีเหตุ มีปัจจัย มีปม มีดัน มีเงื่อน มีงำ พระพุทธเจ้าสอนให้เฮาแก้ไขที่ต้นเหตุ บ่ใจ้แก้ไขที่ปลายเหตุนะ ต้นเหตุก็คือสมุทัย เป็นเหตุให้ทุกข์เกิด ทุกข์คือตัวปัญหานี่ ญาติโยม คือแก้ไขที่ต้นเหตุว่ามันเกิดมาจากอะหยัง ถ้าอู้จ๋าบ่เข้ากันก็ตกลงปลงใจ อย่าไปทะเลาะเบาะแว้ง อย่าไปมีอหังการ มะมังการ ทิฏฐิ เข้าตนเองว่า เอาตนเองว่า อะหยังก็เอาตนเองว่านี่ ญาติโยม นี่สำคัญ คือบ่ได้มองโลกในแง่ดี ถ้ามองโลกในแง่ดี เฮาก็จะมีความสุขอยู่โลกนี้ได้อย่างสบาย อันนี้ครอบครัวเนอะ มันเป็นทุกข์เป็นร้อน มีปัญหาตึงวันนี้ เพราะเฮากิเลส มีโลภ มีโกรธ มีหลงนักล้ำไป บ่เข้าวัดเข้าวา บ่นำพาชีวิต คือได้ไปประพฤติปฏิบัติ บ่ได้เอาคนอื่นมองที่มันทุกข์มันยากกว่า ลำบากกว่าเฮานี่แหมนัก ญาติโยมเด้อ แหมนัก เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องอยู่ด้วยเมตตาธรรม อยู่ด้วยความรัก อยู่ด้วยความผูกพัน นี่เป็นสิ่งสำคัญ นี่ศีลข้อที่สาม ละเมิดของรักของชอบใจ คิดผิดอกผิดใจ คิดออกไปจากผัวรักเมียแปลงของตนเองเนี่ย มันผิดศีลข้อสาม ข้อที่สี่ ศีลธรรมที่เฮา ศีลห้าเนี่ยก็คือรักษาสบปาก บ่เป็นคนพูดเท็จ บ่เป็นคนพูดส่อเสียด บ่เป็นคนพูดคำหยาบ บ่เป็นคนที่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ พระพุทธเจ้าบัญญัติศีลข้อที่สี่เนี่ย เพื่อให้สร้างความมั่นคง สัจจะ มีความสัตย์ซื่อต่อกัน คนเฮาถ้าบ่สัตย์ซื่อต่อกัน มีจิตใจบิดพลิ้ว ลับกาลบังใบ ตังหน้าก็ว่าอย่าง ตังหลังก็ว่าอย่าง นี่ ฮู้ บ่ได้ความ ญาติโยมนะ อันนี้ก็คือจะต้องรักษาสบปากของตนเอง อย่าไปพูดที่มันเป็นความจริง หาสาระประโยชน์บ่ได้ พระองค์จึงบัญญัติศีลข้อที่สี่ไว้ว่า มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ พึงเว้นจากการพูดเท็จ พูดที่บ่เป็นความจริง ญาติโยม ถ้าเฮาได้ไปปะไปสลนกับคนอู้ที่บ่เป็นความจริง ให้อยู่ห่างๆ เพราะคนนั้นบ่ดีละ ส่อเสียด บ่ดีส่อเสียดคนอื่น เป็นคนที่บ่ดี โบราณเปิ้นก็บอกว่า เว้นหมาหื้อปอศอก เว้นวอกหื้อปอวา เว้นคนพาลานี่หื้อไก๋ อย่าไปคลุกคลี ญาติโยม อย่าไปอู้สนทนาเอาสนุกสนาน บางคนมันอู้ไปสนุกสนาน บ่นึกถึงสภาพที่เกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่น แก่ครอบครัว แก่สังคม แก่วัดวาอาราม อู้ไปด้วยความสนุกสนานเนี่ย เป็นการพูดเท็จ บางทีปั้นน้ำเป็นตัว สิ่งที่มีบ่ฮู้ บ่มีก็บ่ฮู้เนี่ย ญาติโยม นอปอกรรมไปโดยเปิ้นนี่ก็ เฮาเป็นคนฉลาด เป็นคนฮู้ เอาหลักธรรมไปประพฤติปฏิบัติ เนี่ย พระพุทธเจ้าหื้อเว้นจากการพูดเท็จ มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ นี่เป็นข้อที่สี่ เพื่อหื้อสงบสุขสังคมในโลกอยู่ได้ปัจจุบัน ศีลข้อที่ห้า สุราเมรยะ มัชฌะปมาทัฏฐาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ศีลข้อที่ห้าเนี่ย พึงเว้นจากการเสพสุรายาเมา อันเป็นเครื่องดองของเมา อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ยุกยา ยาบง ยาบ้า ยาอี ยาเค รวมอยู่นี่หมดอะ ญาติโยม รวมอยู่ที่ข้อห้า พึงเว้นจากการเสพของมึนเมาหื้อโทษหื้อตา ญาติโยมได้ฟังข่าวแล้ว โอ้ สลดจิตใจในปัจจุบัน ไป ตางไหนเนี่ยก็มีด่านเกิด เอาไปตางเจียงใหม่นี่ก็สองด่าน ด่านตี้ชัยปราการนี่ก็ด่านบ้านอ่าย แล้วก็ไปถึงเจียงดาวก็ด่านแก่งปันเต๊า ญาติโยม เตื้อรถจะฟั่งไป เนี่ย ทำเวลา โห รถเปิ้นเกิดเรื่องหยังก็ถามว่า เกิดหายาเสพติด ว่า ก็แสดงว่าคนค้าคนขาย ทำลายชาติเยาวชนของเฮานี่ยังมีอยู่ ญาติโยมนะ แต่ว่าอาตมาก็ได้เกยไป ได้เกยไปหลายประเทศ ญาติโยม ไปประเทศที่มันเจริญ อย่างประเทศอเมริกา ประเทศญี่ปุ่น ประเทศที่เปิ้นเจริญนะ ญาติโยม อย่างประเทศจีนเนี่ย เปิ้น ปัจจุบันเนี่ย ด่านตรวจค้น ด่านต่างๆ ที่รถสัญจรไปมาเนี่ย เปิ้นบ่มีละ เปิ้นใจ๊กฎหมายอย่างเคร่งครัด ญาติโยมนะ กฎหมาย ถ้าไผก๊า ไผขาย ไผเสพ เปิ้นจับ เปิ้นยับนี่ กฎหมายเคร่งครัด ยึดทรัพย์ ยึดหยังหมดนะ บางทีก็ประหารชีวิต เพราะทำลายชาติบ้านเมือง เนี่ย ญาติโยม ทำลายชาติบ้านเมือง เนี่ย เฮาไปตามถนนหนตางต่างๆ นี่ โอ้ ถนนสะอาดสะอ้าน อย่างประเทศจีนนี่ก็เกยไปหลายครั้ง ก่อนๆ มาเปิ้นบ่พัฒนา บัดเดี๋ยวนี้เปิ้นพัฒนาหมด ถนนหนตางดี แต่ว่าจะเข้าเมืองเปิ้นน่ะ ญาติโยม บ่มีด่าน เปิ้นใจ๊ระบบการถ่ายภาพ การถ่ายภาพ รถจะเข้าจะออกเนี่ย เปิ้นถ่ายภาพ ปั๊บปิ๊บ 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 เช็คเอ็กซเรย์ไป เช็คเอ็กซเรย์ไปในตั๋ว บ่ใจ๊คน นะ ก็ทำหื้อประเทศชาติบ้านเมืองของเปิ้นเนี่ย ไปไหนคล่องแคล่วว่องไว บ่ต้องมีกลวย บ่ต้องมีด่าน บ่ต้องมีคนเปือง ตี้มาอยู่ตามถนนหนตาง เฮาสังเกตว่าตำรวจทหารเนี่ย อยู่เกิดถนนหนตาง ก็แสดงว่าประเทศเฮาเนี่ยยังบ่เจริญเตื้อ ญาติโยมนะ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย โอ้ ประเทศเปิ้นสะอาดสะอ้าน เซาะหาตำรวจทหารนี่บ่มี แต่เปิ้นใจ๊ระบบคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ดูถนนหนตาง และระบบแจ้งภัย แจ้งภัย ถ้าแจ้งภัยโทรศัพท์ไป 191 กา 199 กา อย่า 3 นาที 5 นาทีเนี่ย เปิ้นจะมาถึงแล้ว คือระบบอย่างอี้ ประเทศอเมริกาก็เหมือนกัน เปิ้นเจริญนะ ญาติโยมนะ ถ้ามีเหตุเพศภัยอันใดเกิดขึ้นเนี่ย เปิ้นเตรียมสแตนด์บายไว้ตลอดเวลา ตามหนตางเนี่ย ก็มีสลามบก หรือว่าตำรวจทางบก ตำรวจที่ดูแลถนนหนตาง ตามไฮเวย์ ตามต่างๆ ขี่รถฟั่งฟ้าวนี่บ่ได้ เปิ้นจำกัดขีดในโซนของโรงเรียนเนี่ย โซนของโรงเรียน โซนของ ชุมชนแออัดเนี่ย เปิ้นจะขี่รถแบบ คืออยู่ในลิมิต อยู่ในความ เรียกว่า 40 50 กา ถ้าออกไฮเวย์ ออกถนนหลวงนี่ ขี่จ๊าก็บ่ได้อำละ ญาติโยม เปิ้นบังคับหื้อขี่ตามลิมิตเปิ้น 80 90 นะ อันนี้ได้ไปหัน ได้ไปฮู้ ได้ไปทราบ หันบ้านเปิ้น ประเทศชาติบ้านเมืองเปิ้น การกุ่งรุ่งเรืองเจริญ บ่มีด่านที่จะตรวจค้นเรื่องของยาเสพติด เรื่องของมึนเมา อู้เถิงเหล้ากั๋น มังญาติโยมนะ เหล้าสุราเนี่ย เปิ้นบ่ไปเสียเวลากับสิ่งเหล่านั้น คือบ่ไปนั่งกั๋นห้อมล้อมตั้งแต่เจ๊าเถิงค่ำเถิงเย็น บ้านเฮานี่อะหยังก็ฉลอง ฉลอง ฉลองนะ มีงานศพงานซาก คนที่จะกางเต็นท์กางหยังทำความสะอาด กางเต็นท์ก็ยังเอาละ เริ่มละ เริ่มละ แล้วช่วงงานศพแหม กินกันตลอดเวลา ในโรงครัว ในห้องอาหารที่จัดทำเลี้ยงแขกก็มีแต่เหล้าแต่สุรา บางศพบางงานนี่ โอ้ เสี้ยงเงินเป็นหมื่น ญาติโยม หลายหมื่น ขวดกองทะลึบ ขวดเหล้า ขวดเบียร์ ขวดสปะ ก็เฮาเสียไปโดยบ่ใจ้เหตุ อันนี้อยากจะหื้อเราและท่านทั้งหลาย ได้คิดพิจารณาถึงศีลห้า ข้อที่ห้าเนี่ย เพิ่งเว้นจากเสพสุรายาเมา อันเป็นเครื่องดองของเมา อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท โทษของการเสพสุราเนี่ยมันมีหกประการ ดังเปิ้นผูกเป็นคำกลอนสอนใจไว้ว่า อันสุราเมรัยใครเสพติด พาชีวิตมืดมนจนฉิบหาย หนึ่ง ทรัพย์สินของตนนั้นพลันวอดวาย สอง อาจตายด้วยทะเลาะเพราะความเมา สาม เจ็บป่วย ด้วยโรคาพยาธิ สี่ คนตำหนินินทาพาอับเฉา ห้า หน้าด้านหนักหนา ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย